Allah, napa torang so di pinggir gunung, so bangun si torang. Ya Allah, tolong kami ya Allah. Bantu'i mayi ami ta to milango. Ya Allah. Nanawa'u Padi uti, Padi, to utonu yi'o uti potepohe hupo mayi uti. Ya Allah. Padi pohe hupo mayi Padi uti, bele polae ma to hu'idu Padi. Ma polu-polu delomo bele uti. Ya Allah, sudah lo buwayi. Ta ti Hari uti, Hari tingoli ta hiyamaniya Hari ote. Ya Allah, ma hilihe kadera lami, eyi. Ya Allah. Eja, mau bango mota bantayo lo ayu uti. Kiyo, Kiyo, kenapa ma diya mayi Kiyo? Kiyo, Kiyo, diya mayi Kiyo. Ya Allah, le'i po'olo amiyatiya mayi u lato hu'idu. Ya Allah. Ta otoli kapi mata uton. Oh. To watiya uraliyo te, to panggung, to dilo panggung. Ya Allah, Padi uti, ma mopolu delomo bele Padi. Sudah lolo eyi. Sudah lolo. Ya Allah. Ma mololo bele. So di pinggir gunung torang uti e, so mangungsi di gunung e. Di Suri. Ma ilopolu bele, ya Allah. Padi uti e to utonu yi'o Padi? Ya Allah, sudah lolo eyi, sudah lo. Sudah lolo buwayi. Le'i po'olo mayi u lato hu'idu amiyatiya. Ya Allah. Nanawa. Ya Allah, ya. Ya Allah, cepat surut ya Allah. Nana. Nanawa'u. Uti so di balakang rumah. Oh, ya Allah. Napa ti Iga di sini, napa ti Iga. Napa ti Iga deng ti ade. Napa ti Iga ti he yintuwo mayi li uwolo, lo hiyale'u li Haikat. Napa ti ade no'u, uti so di pinggir gunung torang no'u. Ya isa poje, ito pala ingoli. Napa torang no'u so di balakang rumah eti. Mama, baru itu baju itu semua tajud dan lemari. Ya Allah, cepat surut ya Allah. Ya Allah. Oh. Ya Allah, bantu'i mayi amiyatiya, ya Allah. Sudah lo buwayi. Cepat surut, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah. Ya Allah. Sudah lo eyi. Ama mo'ota'ube mola ama uwoli'o pinggiriliyo. Sudah lo buwayi, bo mo tatamba kamari ini ujan. Sudah, ya Allah. Iyo. Kita Yeni. Napa dorang e, tiye? Ya Allah, sudah lolo eyi. Sudah lo buwayi didi, ya Allah. Padi uti bo to utonu yi'o Padi, ti mama-mama te. Ya Allah. Dihuwongo da'a ini, dihuwongo da'a. Ya Allah, sudah lo. Ya Allah. Di gunung torang. Ya Allah, sudah lo buwayi. Ya Allah. Ya Allah. Sudah lo buwayi, sudah lolo, liyang kita pe mama uti di bagaimana tidak tahu no'u, ja otawa'u ti mama mun ta'u tonto bele kira. Ami ma ilohewo diya mayi. Ya Allah, muka balakang ini, ma bo to talu balakang olo talu. Ya Allah, lowa. Ulingoliyo molanggato lowan uti, molanggato ulingoliyo. Bo duduhenga mayi ama, eyi. Bo duduhenga. Padi tete'opo mayi Padi uti, moli hu'idu Padi. Iko balakang Padi, iko gunung. Ya Allah. Sapa yang ada nomor lepat uti, telepon kasana dia. Ya Allah, ya Allah, sudah lo buwayi. Ya Allah, capat surut ya Allah. Ya Allah, ma ilopolu delomo bele uwito. Ya Allah. Iyo, di balakang rumah torang ini uti. Ma ilopolu delomo bele. Eja, nanawa'u te Reja ma luhe-luhe ati, ma luhe-luhe tiyo. Basombar kasana di situ uti, di bawah lo ini itu lo coklat. Ma ilopolu te mota eyi.